لوله پرده مره دورَ کوده‌یی عمارته. امرو تا فرده دینی خانه جیگیفته سکته. رووارٚ کنار تی عمرٚ امرأ که بازی دری. قارماغٚ جا الکی نزن تی اون کلم و پته. تا اکه تی پالی راست و چپٚ امرأ گیجَ به. تی پرستارَ بوگو راست بزنه هون وسطه. شلٚ ناخوشی مره آخر پسه و بیمیری. ای نفر نأیه تی سر جا بنه خالی شمته. چقدر گوشتَ بوخوردی واجه وردی استخوان. سکه انقلاب آیه تا کی دینه تی صفته. تو کی تصمیم بیگیری مامدالی خانه جوخوسه. هر کی‌یم گب بزنه هچین کونه خو غلطه. شب چره ایناغٚ خوس بوبوسته خلقٚ سینه جه. چله شب بمو بیدین مردومٚ خالی جوته. تو نوا غم بدأری، نترس، اوضاع بد نییه. مرغٚ لانه مرغانه نهه ایتأ دوتأ سته. خانخزان امسالٚ سالیار نی بد باورده باز. کانکا کون نیشته کره فکرَ دره خو جو چته. ملاخانه، حوزه، مدرسه تره فرقی نأره. دو کلاس سواد دأری، بیا بخوأن امی خطه. حالا وازواز بوکونید، چالویٚ چایَ رد بدید. پیل و غول بمو دوده شیمی اون بال و کته.